Everyone, welcome back to my new video. ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ତ ମୁଁ ଜାଣିଛି ଆପଣମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ବହୁତ ଲୋକ ହାମଷ୍ଟର କମ୍ବାଟରେ ମାଇନ୍ କରୁଛନ୍ତି, ହାମଷ୍ଟର କମ୍ବାଟକୁ। ତ ଏବେ ଫାଇନାଲ ଷ୍ଟେଜକୁ ଆସି ସାରିଛି ହାମଷ୍ଟର କମ୍ବାଟ। ତ ଯେଉଁ ହାମଷ୍ଟର ଟୋକେନକୁ ଆପଣମାନେ ମାଇନ୍ କରିଛନ୍ତି, ସେ ଟୋକେନ ଗୁଡ଼ା ଆପଣମାନେ କେମିତି ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜକୁ ନେଇକି ସେଲ୍ କରିବେ, ସେ ପ୍ରୋସେସଟା ମୁଁ ଏବେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜଣେଇବି। ତ ଏଇ ସ୍କ୍ରିନ୍ ରେକର୍ଡିଂ ମାଧ୍ୟମରେ ଏବେ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇବି, ତ ଆପଣମାନେ କେମିତି ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ ସବୁ ଆଡ୍ କରିବେ। ଆଉ 13 ତାରିଖରୁ 21 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣମାନେ ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ ସେଟ୍ କରିପାରିବେ ସେ ଭିତରେ। ତାର ପରେ ସେଟ୍ କଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ୱିଡ୍ରଲ୍ ମିଳିବନି। ତ 14 ତାରିଖ ପରେ ଆପଣମାନେ ଯେଉଁ ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ ସେଟ୍ କରିଛନ୍ତି, ତ ସେଇ ଆଡ୍ରେସ୍ରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ହାମଷ୍ଟର କଏନ୍ ରିସିଭ୍ ହେଇଯିବ, ଆଉ 26 ତାରିଖ ଦିନ ଆପଣମାନଙ୍କର ସେଲ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବ। ତ ଆପଣମାନେ ସେଲ୍ କରିକି ବ୍ୟାଙ୍କରେ ୱିଡ୍ରଲ୍ ନେଇପାରିବେ। ତ ବ୍ୟାଙ୍କରେ କେମିତି ୱିଡ୍ରଲ୍ କରିବେ, ସେଇଟା ବି ମୁଁ ପ୍ରୋସେସ୍ ଜଣେଇବି ସେଇଦିନ। ତ ଏବେ ମୁଁ ଏଇ ପ୍ରୋସେସ୍ଟା ଜଣାଉଛି। ତ ଆପଣମାନେ କେମିତି ଏଇ ହାମଷ୍ଟର ଟୋକେନ୍ର ୱିଡ୍ରଲ୍ ଆଡ୍ରେସ୍କୁ ଆପଣମାନେ ସେ ହାମଷ୍ଟର ଯେଉଁ ଆପ୍ ଅଛି ଟେଲିଗ୍ରାମରେ, ସେ ଭିତରେ ଆପଣମାନେ କେମିତି ଆଡ୍ କରିବେ, ତ ସେଇଥିରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଳିବ। ତ ସେଇ ପ୍ରୋସେସ୍ଟା ଏବେ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛି। ତ ଏବେ ସ୍କ୍ରିନ୍ ରେକର୍ଡିଂ ଅନ୍ କରିଦେଉଛି। ସ୍କ୍ରିନ୍ ରେକର୍ଡିଂ ଅନ୍ କଲା ପରେ ତ ଟେଲିଗ୍ରାମ ଓପେନ୍ କରନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ। ଟେଲିଗ୍ରାମ ଓପେନ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ ହାମଷ୍ଟର ଟୋକେନ୍ ଓପେନ୍ ହେଇଗଲା ପରେ ଏମିତି ଓପେନ୍ ହେଇଯିବ। ତ ଓପେନ୍ ହେବା ପରେ କ'ଣ କରିବେ, ଯେଉଁ ଅଛି ଏପଟେ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ର ସବୁଠୁ ନିଚେ, ସବୁଠୁ ତଳେ ଯେଉଁଟା ଅଛି ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ର ଏୟାରଡ୍ରପ୍ ଅପସନ୍, ତ ସେ ଏୟାରଡ୍ରପ୍ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ଏୟାରଡ୍ରପ୍ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ ଏଠି ବହୁତ ସାରା ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ମିଳିଯିବ। ବାଇନାନ୍ସ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଅଛି, OKX ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଅଛି, ବାଇବିଟ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଅଛି, ତାର ସାଥିରେ ଅଛି ୱାଲେଟ୍ ଇନ୍ ଟେଲିଗ୍ରାମ। ଟେଲିଗ୍ରାମ ଭିତରେ ବି ଆପଣମାନେ ୱାଲେଟ୍ ୱିଡ୍ରଲ୍ ନେଇପାରିବେ। ତାର ସାଥିରେ ଅଛି EBI ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ, ସେଇଟା ବି ଅଛି। ଆଉ ଅନ୍ ଚେନ୍ ଏୟାରଡ୍ରପ୍। ଅନ୍ ଚେନ୍ ଏୟାରଡ୍ରପ୍ ମାନେ ଯେଉଁ ଟନ୍ କିପର ଗୋଟେ ଆପ୍ ଅଛି, ସେଇ ଟନ୍ କିପର ଆପ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଏଟାକୁ ନେଇପାରିବେ। ସେଠି ସେଲ୍ ହୁଏନି ସେଇ ଆପ୍ରେ, ବଟ୍ ସେଇ ଆପ୍ରେ ଆପଣମାନେ ସେ ଟୋକେନ୍କୁ ରଖିପାରିବେ। ତ ଯେଉଁ ଅଛି ବାଇନାନ୍ସ, ବାଇବିଟ୍ ଆଉ OKX, ତାକୁ KYC କରିବାକୁ ପଡ଼େ। ଆଉ ଟେଲିଗ୍ରାମ ୱାଲେଟ୍, ସେଠି KYC କରିବାକୁ ଦରକାର ନାହିଁ। ଆଉ EBI ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ, ସେଠି ବି KYC କରିବାର ଦରକାର ନାହିଁ। ଆଉ ଅନ୍ ଚେନ୍ ଏୟାରଡ୍ରପ୍, ଯେଉଁଠି ଆପଣମାନେ ଟନ୍ କିପରକୁ ନେଇଯିବେ, ସେଠି ବି KYC କରିବାର ଦରକାର ନାହିଁ। ତ ଯେଉଁମାନେ ଆପଣମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଯଦି ସେଲ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ବାଇନାନ୍ସ, ବାଇବିଟ୍ ଆଉ OKXରେ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେଇଟା ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆଉ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିକି ଆପଣମାନେ ଆଧାର କାର୍ଡ ଦେଇକି ତାକୁ KYC କରିନେବେ। ଆଉ KYC କଲା ପରେ ହିଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ୱିଡ୍ରଲ୍ ମିଳିବ। ଯଦି KYC ନ କରିକି ଆପଣମାନେ ୱିଡ୍ରଲ୍ଟା କରିବେ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେଇ କଏନ୍ ସବୁ ମିଳିବନି, ଆଉ ଆପଣମାନେ ଲସ୍ରେ ପଡ଼ିଯିବେ। ତ କେମିତି ୱିଡ୍ରଲ୍ ନେବେ? ମୁଁ ଏବେ ନେଉଛି ବାଇନାନ୍ସ ଆପ୍ରେ। ତ ବାଇନାନ୍ସ ଆପ୍ରେ ନେବା ପାଇଁ ବାଇନାନ୍ସରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବି। ଆପଣମାନେ ଯେଉଁ ଆପ୍ରେ ନେବା ପାଇଁ ଚାହିଁବେ, ସେ ଆପ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଠି ୱିଡ୍ରଲ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ ମିଳିଯିବ। ତ ୱିଡ୍ରଲ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ ମିଳିବ ନାହିଁ, ଏଠି ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି। HMSTR ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍, ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ଟାକୁ ଏଠି ପେଷ୍ଟ କରିବେ। ତ କେଉଁଠି ପାଇବେ, ସେଇଟା ମୁଁ ଏବେ ଜଣେଇବି। ତାର ତଳେ ଅଛି ମେମୋ, ମେମୋ ବି ଆପଣମାନେ କେଉଁଠି ପାଇବେ, ସେଇଟା ମୁଁ ଏବେ କହିବି। ତ ଆପଣମାନେ ବ୍ୟାକ୍ କରିବେ। ବ୍ୟାକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ଯିବେ ବାଇନାନ୍ସକୁ। ବାଇନାନ୍ସରେ ମୁଁ ତ ୱିଡ୍ର କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି, ତାହେଲେ ବାଇନାନ୍ସକୁ ପଳେଇଲେ। ବାଇନାନ୍ସରେ ଆସିଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଲାଷ୍ଟର ଗୋଟେ ଅପସନ୍ ଅଛି ୱାଲେଟ୍, ୱାଲେଟ୍ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ୱାଲେଟ୍ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଠି ଡିପୋଜିଟ୍ ଅପସନ୍ ମିଳିବ। ତ ଡିପୋଜିଟ୍ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ଡିପୋଜିଟ୍ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ସର୍ଚ୍ଚ ଅପସନ୍ରେ, ଉପରେ ହିଁ ଅଛି ସର୍ଚ୍ଚ ଅପସନ୍, ତ ସେଠି ଆପଣମାନେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ HMSTR। ହାମଷ୍ଟରର ଏଇଟା ସର୍ଟ ଫର୍ମ, ହାମଷ୍ଟର। HMSTR ଆପଣମାନେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିବେ। ତାପରେ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାକୁ ଏଇ ହାମଷ୍ଟରଟା ଆସିଯିବ। ତ ହାମଷ୍ଟର ଆସିଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ୟାର ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ତ ୟାର ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣ ଟନ୍ କଏନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବେ। ଏଠି ନେଟୱାର୍କ, ମାନେ କୋଉ ନେଟୱାର୍କଟା ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଏ। ତ ତାପରେ ଆପଣମାନେ ଟନ୍ ନେଟୱାର୍କକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବେ, ଟନ୍ କଏନ୍, ସେଇଟା ହିଁ। ତାପରେ ଓକେ ଅପସନ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ଓକେରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଠି ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ ଆଉ ମେମୋ ଦୁଇଟା ଯାକ ମିଳିଯିବ। ତ ଏଇଠୁ ହିଁ ଆପଣମାନେ କପି କରିକି ସେଠି ପେଷ୍ଟ କରିଦେବେ। ଏତିକି ହିଁ କାମ। ତ ଆପଣମାନେ ଏଇ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ରେ ଯେଉଁ ଚାରିକୋଣିଆ ଅପସନ୍ ଅଛି, କପି ଅପସନ୍, ତ ସେଇଠି କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ମୁଁ ଏଠି କ୍ଲିକ୍ କଲି। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ପଳେଇବେ ହାମଷ୍ଟରକୁ। ପୁଣି ହାମଷ୍ଟରକୁ ପଳେଇ ଆସିଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଉପରେ ଯେଉଁଟା ଅଛି HMSTR ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍, ତ ଏଠି ଆପଣମାନେ ପେଷ୍ଟ କରିବେ। ମାନେ ଚିପି ଧରିକି ଆପଣମାନେ, ଚିପି ଧରିଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ତାର ଉପରେ ଯେଉଁ ପେଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଆସିଯିବ, ତ ସେଠି ପେଷ୍ଟ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, ଆପଣମାନଙ୍କର ପେଷ୍ଟ ହେଇଯିବ। ମୁଁ ତ ଆଗରୁ ପେଷ୍ଟ କରିସାରିଛି, ତ ଆଉ ଥରେ ପେଷ୍ଟ କରିବିନି। ତ ଆପଣମାନେ ଚିପି ଧରିବେ ତାର ଉପରେ, ଯେଉଁଠି ପେଷ୍ଟ କରିବାର ଅଛି, ସେଇଠି ଚିପି ଧରିବେ। ତ ଚିପି ଧରିଲେ ତାର ଉପରେ ଆସିଯିବ ପେଷ୍ଟ ଅପସନ୍। ତ ପେଷ୍ଟ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଆଡ୍ରେସ୍ଟା ସେଠି ପେଷ୍ଟ ହେଇଯିବ। ସେଭଳି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପୁଣି ବ୍ୟାକ୍ ଯିବେ। ବ୍ୟାକ୍ ଗଲା ପରେ HMSTR ମେମୋ, ମେମୋକୁ କପି କରିବେ ଏଠି। ତ କପି କଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ପୁଣି ବ୍ୟାକ୍ ଯିବେ। ବ୍ୟାକ୍ ଗଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ ହାମଷ୍ଟର ଡିପୋଜିଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍, ତାର ତଳେ ଅଛି ମେମୋ। ମେମୋ ପକେଇବା ପାଇଁ, ମେମୋଟାକୁ ବି ଆଡ୍ କରିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି। ତ ସେଠି ବି ଆପଣମାନେ ଚିପି ଧରିବେ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ, ଆଉ ତାପରେ ଛାଡ଼ିଦେବେ। ତାର ଉପରେ ଗୋଟେ ପେଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଆସିଯିବ, ତ ସେଇ ପେଷ୍ଟ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ, ତ ଆପଣମାନଙ୍କର ମେମୋ ବି ପେଷ୍ଟ ହେଇଯିବ। ତ ପେଷ୍ଟ ହେଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇ ତଳେ ଗୋଟେ ଅଛି, ମୋର ତ ଏବେ ଦେଖଉଛି "Request to Binance was sent", ଏଇଟା ଦେଖଉଛି ମୋର। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଆପଣମାନେ ସେଟ୍ କରୁଛନ୍ତି, ତାହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଚୁଜ୍ ଅପସନ୍ ଦେଖେଇବ। ତ ଆପଣମାନେ ସେ ସେଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଚୁଜ୍ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ସେଠି କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ପ୍ରୋସେସିଂ ଟିକେ ହେବ। ପ୍ରୋସେସିଂ ହେଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ବି ଏଇଭଳିଆ ଦେଖେଇବ, "Request to Binance was sent", ନହେଲେ "Request to Bybit was sent", ସେମିତି ଦେଖେଇବ। ତ ଆପଣମାନେ ଏଇଭଳିଆ ହିଁ କରିବେ। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଭଳିଆ ୱିଡ୍ରଲ୍ ନେବେ। ଆପଣମାନଙ୍କର ୱିଡ୍ରଲ୍ ଲାଗିବା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛି, 13 ତାରିଖରୁ 21 ତାରିଖ ଭିତରେ ଆପଣମାନେ ଏଇ ଆଡ୍ରେସଟିକୁ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବେ, ଆଉ ମେମୋକୁ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବେ। 21 ତାରିଖ ପରେ ଆପଣମାନେ ଯଦି ୱିଡ୍ରଲ୍ ନେବେ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ୱିଡ୍ରଲ୍ ମିଳିବ ନାହିଁ। ଆଉ ସେପ୍ଟେମ୍ବର 24 ତାରିଖରୁ 26 ତାରିଖ ଭିତରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଆଡ୍ରେସ ଦେଇଛନ୍ତି, ସେ ଆଡ୍ରେସରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଯେଉଁ କଏନ୍ ସବୁ ଅଛି, ତ ସେଇ କଏନ୍ ସବୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେ ଆଡ୍ରେସକୁ ପଳେଇଯିବେ। ଆଉ 26 ତାରିଖ ଦିନ ଆପଣମାନେ ଏହାକୁ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜରେ ସେଲ୍ କରିକି ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପଇସା ନେଇପାରିବେ। ତ ଏଇଟା ହିଁ ଥିଲା ଭିଡ଼ିଓ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ପସନ୍ଦ ଆସିଛି, ତାହେଲେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଆହୁରି ମୁଁ ଏଇଭଳିଆ କ୍ରିପ୍ଟୋ ରିଲେଟେଡ୍ ଅର୍ନିଂ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଁ ଅପଲୋଡ୍ କରିବି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ, ସରି, ଏଇ ଚ୍ୟାନେଲରେ। ତ ଆପଣମାନେ ଏଇ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକି ରଖନ୍ତୁ। ଆହୁରି ଦେଖା ହେବା ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ତବ ତକ ବାଏ ବାଏ।